आकाशवाणी। खबरां जगमोहन शर्मा कोला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें गोवा च अज्ज भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 दा उद्घाटन कीता। आखेआ जे भारत किफायती ऊर्जा उपलब्ध करोआने लेई इस क्षेत्र च सदा थमां मता निवेश कराʼरदा ऐ। उत्तराखंड सरकार ने अज्ज समान नागरिक संहिता, यूसीसी, गी चर्चा लेई सदन च रक्खेआ। जम्मू कश्मीर मकामी निकाय संशोधन बिल 2024 गी लोकसभा दी मंजूरी। लोकसभा च अज्ज केंद्री मंत्री डाक्टर जितेंद्र सिंह होरें लोक परीक्षा विधेयक दे उद्देश्य गी उजागर कीता ते मध्य प्रदेश दे हरदा च पटाखे बनाने आली इक फैक्टरी च अग्ग लग्गने कारण नौ जनें दी मौत, केईं घायल। खबरें दी तफसील। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें अज्ज गोवा च भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 दा उद्घाटन कीता। एह् ऊर्जा क्षेत्र च अगड़े बधने दे पक्के तहिये दी दिशा च इक महत्वपूर्ण कोश्ट ऐ। इस मौके पर प्रधानमंत्री होरें ऊर्जा क्षेत्र च भारत दे सदा थमां मते निवेश दा जिक्र कीता ते आखेआ जे भारत मुल्ख भरै च किफायती ऊर्जा यकीनी बनाने लेई कम्म कराʼरदा ऐ। उʼनें खुशी प्रगट कीती जे एह् आयोजन ऊर्जावान प्रदेश गोवा च होआ करदा ऐ, जेह्ड़ा जे पर्यावरण लेई संजीदगी ते टिकाऊ भविक्ख लेई भलेआं साजगार थाह्र ऐ। उʼनें आखेआ जे इंडिया एनर्जी वीक 2024 च हिस्सा लैने आए दे देश अपने कन्नै शानदार यादां ते अनुभव लेइयै जांगन। उʼनें आखेआ जे भारत तेल, ऊर्जा ते एलपीजी दा दुनिया दा त्रीया सब्भनें शा बड्डा उपभोक्ता ऐ ते एलएनजी दा चौथा सब्भनें शा बड्डा आयातक ते कन्नै चौथा बड्डा ऑटोमोबाइल बजार बी। उʼनें आखेआ जे इत्थें इलैक्ट्रिक गड्डियें दी मंग उपरोतली बधा करदी ऐ। प्रधानमंत्री होरें आखेआ जे हालिया बजट च 11 लक्ख करोड़ रपेऽ ढांचागत विकास लेई रक्खे गे न, जेह्दे चा बड्डा हिस्सा ऊर्जा दे क्षेत्र लेई होग। इस कार्यक्रम च बक्ख-बक्ख मुल्खें थमां 17 ऊर्जा मंत्री आवा करदे न। 35,000 कोला मते प्रतिभागी ते 900 प्रदर्शक एह्दे च शामल होआ करदे न। इस दौरान कनाडा, जर्मनी, नीदरलैंड्स, रूस, बरतानिया ते अमरीका दे छे चेचे पंडाल बनाए गेदे न ते इक विशेष मेक इन इंडिया पंडाल बी लौह्के, दरम्याने ते भलेआं लौह्के उद्यमें गी बढ़ावा देने दे मकसद कन्नै बनाया गेदा ऐ। उत्तराखंड सरकार ने अज्ज देहरादून च विधानसभा च समान नागरिक संहिता, यूसीसी, पेश कीता। जिʼयां के मुक्खमंत्री पुष्कर धामी होरें इस बिल गी सदन च रक्खेआ, समूलचे सदन च वंदे मातरम ते जय श्री राम दे नारे लग्गन लगी पे। एह्दे बाद विरोधी धड़ें आसेआ इस विधेयक गी पढ़ने लेई समें मंगने पर विधानसभा अध्यक्ष रितु खंडूरी भूषण होरें एह्दी इजाजत देई दित्ती। एह्दे बाद सदन दी कारवाई दपैह्री 2 बजे तगर अगड़े पाई दित्ती गेई। यूसीसी विधेयक पर प्रतिक्रिया दिंदे होई राज्य मंत्रिमंडल दे नेता डाक्टर धन सिंह रावत होरें आखेआ जे विधानसभा च इस विधेयक दा पेश कीता जाना देसै लेई इक महत्वपूर्ण मील दा पत्थर ऐ। दूई बक्खी विरोधी धड़े दे नेता यशपाल आर्य होरें आखेआ जे विधेयक गी पढ़ने लेई बड़ा घट्ट समां दित्ता गेआ ऐ। तुʼआईं स्पीकर रितु खंडूरी भूषण होरें आखेआ जे सभनें गी इस बिल उप्पर चर्चा लेई सुद्धा टैम दित्ता जाग ते जेकर लोड़ पेई तां सदन दी कारवाई गी बधाया बी जाई सकदा ऐ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें आखेआ जे मुल्खा दी जनता औंदे आम चुनाएं च भारतीय जनता पार्टी गी अपार जनादेश देग। उʼनें आखेआ जे राष्ट्री जनतांत्रिक गठबंधन 400 थमां मतियां सीटां हासल करोग ते इंʼदे चा छड़ी बीजेपी गै 370 सीटां हासल करी लैग। उʼनें जोर देइयै आखेआ जे सरकार अपने त्रीये कार्यकाल च केई महत्वै आले फैसले लैग। उʼनें इस गल्ला पर बी जोर देइयै आखेआ जे राष्ट्री जनतांत्रिक गठबंधन सरकार दे त्रीये कार्यकाल च भारत दुनिया दी त्री सभनें थमां बड्डी अर्थव्यवस्था बनी जाग। लोकसभा च राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू हुंदे संसद दे दौनें सदनें गी दित्ते गेदे सांझे संबोधन पर धन्नवाद प्रस्ताव पर होई दी चर्चा दा परता दिंदे होई प्रधानमंत्री होरें एह् गल्लां आखियां। मोदी होरें आखेआ जे हर क्षेत्र च अज्ज महिला सशक्तिकरण होआ करदा ऐ। उʼनें नारी शक्ति दी सराहना कीती। उʼनें आखेआ जे अंतरिक्ष थमां ओलंपिक्स तगर, सशस्त्र बल थमां संसद तगर हर थाह्र महिलां कम्म करा करदियां न। मोदी होरें आखेआ जे भारत गी हून डिजिटल अर्थव्यवस्था दे तौर उप्पर दिक्खेआ जाʼरदा ऐ। उʼनें गलाया जे मेक इन इंडिया प्रोग्राम तैह्त रिकार्ड गिनतरी च उत्पादन होआ करदा ऐ। प्रधानमंत्री होरें आखेआ जे सैलसफा सैक्टर च रोजगार दे मौके पैदा करने दी बड़ी मती समर्थ मौजूद ऐ। लोकसभा च बोलदे होई प्रधानमंत्री होरें आखेआ जे महिला, करसान, युवा ते गरीबें दे सशक्तिकरण कन्नै विकसित भारत दे लक्ष्य गी हासल कीता जाग। उʼनें गलाया जे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू हुंदा संबोधन इʼनें चार थʼम्में पर केंद्रित हा ते इंʼदे सशक्तिकरण कन्नै मुल्ख पक्क गै विकसित बनोग। उʼनें आखेआ जे दुनिया भारत दे आर्थिक विकास दी गति ते पैमाने दी सराहना करा करदी ऐ। उʼनें गलाया जे मंगाई पर काबू पाने, आर्थिक विकास गी बढ़ावा देने, बुनियादी ढांचे दे निर्माण उप्पर रिकार्ड पूंजीगत खर्च ते रोजगार दे मौके पैदा करने आस्तै केई साहसिक पैह्लकदमियां कीतियां गेइयां न। मगरा राष्ट्रपति हुंदे अभिभाषण पर धन्नवाद प्रस्ताव गी अपनाई लैता गेआ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुना करदे ओ। लोकसभा ने जम्मू कश्मीर मकामी निकाय कनून संशोधन विधेयक 2024 पारित करी दित्ता ऐ। एह्दा मकसद जम्मू कश्मीर पंचैती राज कनून 1989, जम्मू कश्मीर नगरपालिका कनून 2000 ते जम्मू कश्मीर नगर निगम कनून 2000 दे किश प्रावधानें च संशोधन करना ऐ। इस कनून दा मकसद केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर च पंचैतें ते नगरपालिकाएं च होर दुए पछड़े वर्ग दे यानी ओबीसी गी आरक्षण प्रदान करना ते संविधान दे प्रावधानें कन्नै केंद्र शासित प्रदेश दे मकामी निकायें दे कनूनें च स्थिरता आह्नना ऐ। गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय होरें आखेआ जे जम्मू कश्मीर च अजें तगर पिछड़े वर्ग दी अनदिक्खी कीती गेई ऐ। इस विधेयक दा मकसद आजादी दे 75 बʼरें मगरा पैह्ली बारी जम्मू कश्मीर दे होर दुए पछड़े वर्गें दे नागरिकें गी न्याऽ प्रदान करना ऐ। उʼनें आखेआ जे दफा 370 हटने मगरा जम्मू कश्मीर विकास आह्ली भेठा तेजिया कन्नै अगड़े बधाʼरदा ऐ ते इस कनून कन्नै होर दुए पछड़ा वर्ग समुदाय गी मकामी निकायें च आरक्षण थ्होग। उʼनें आखेआ जे संविधान मुजब मकामी निकाय चुनां कराने दा अधिकार राज्य चुनां आयोग कश होना लोड़चदा। मजूदा समें च जम्मू कश्मीर च मजूदा कनूनें मुजब एह् इख्तियार मुक्ख चुनां अधिकारी कश न। उʼनें आखेआ जे विधेयक दे प्रावधानें तैह्त एह् हक्क हून जम्मू कश्मीर दे राज्य चुनां आयोग कश होग। राय होरें आखेआ जे दफा 370 दे हटी जाने मगरा आतंकवाद गी दना बी बर्दाश्त नेईं करने आह्ली नीति करी जम्मू कश्मीर च पूरा पराता विकास, शांति ते सुरक्षा दिक्खी जाʼरदी ऐ। उʼनें आखेआ जे आतंकी घटनाएं च कमी आई ऐ। कांग्रेस दे जसबीर सिंह गिल होरें आखेआ जे जम्मू कश्मीर मकामी निकायें च ओबीसी कोटा इक खरी गैं ऐ। अजें कि उʼनें केंद्र शासित प्रदेश च मकामी निकायें च अल्पसंख्यक सिक्खें दी अगुवाई ते नुमाइंदगी आस्तै किश प्रावधानें दी मंग बी कीती। कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी होरें आखेआ जे केंद्र शासित प्रदेश च पिछले 5 बʼरें थमां कोई चुनी गेदी सरकार नेईं ऐ ते 2014 मगरा कोई चुनां नेईं होआ ऐ। उʼनें मुल्खा च जाति आधारित जनगणना कराने ते आरक्षण पर 50 फीसद दी हद्द हटाने दी बी मंग कीती। एनसीपी दी सुप्रिया सुले होरें पुच्छेआ जे विधानसभा चुनां कदूं होंगन ते जम्मू कश्मीर च राज्य दा दर्जा कदूं ब्हाल कीता जाग। चर्चा च हिस्सा लैंदे होई बीजेपी दे जुगल किशोर शर्मा होरें विधेयक गी ऐतिहासिक दस्सेआ। उʼनें कांग्रेस, नेशनल कांफ्रेंस ते पीडीपी पर अपने शासन दौरान केंद्र शासित प्रदेश च ओबीसी समुदाय कन्नै न्याऽ नेईं करने दा दोश लाया। बीजेपी सांसद रमेश भिदूरी होरें आखेआ जे जम्मू कश्मीर च बड़ा मता बुनियादी ढांचा विकास होआʼरदा ऐ ते केंद्र शासित प्रदेश च 170 नमें पुलें दा निर्माण कीता गेआ ऐ। दो एम्स, सत्त मैडिकल कालेज ते दो कैंसर इंस्टीट्यूट बी कायम कीते गे न। लोकसभा च लोक परीक्षा कदाचार रोकथाम बिल 2024 पर चर्चा ते पास कराने लेई पेश कीता गेआ। इस बिल दा मकसद लोक परीक्षाएं च अनुचित व्यवहार पर रोक लाना ऐ। लोक परीक्षा दा मतलब संघ लोक सेवा आयोग, कर्मचारी चयन आयोग, रेलवे भर्ती बोर्ड, राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी ते केंद्र सरकारें दे मैह्कमें आसेआ लैते जाने आह्ले मतेहान शामल न। एह्दा मकसद मतेहानें च अनुचित व्यवहार गी लेइयै कुसै चाल्ली दी संढगंढ या साजश पर रोक लाना ऐ। अनुचित व्यवहार च क्वेश्चन पेपर या आंसर शीट गलत तरीके कन्नै पुजाना, पेपर दौरान पुर्जी कराना या मदद करना, कंप्यूटर नेटवर्क कन्नै छेड़छाड़ करना, फर्जी मतेहान करोआना, फर्जी मेदवार, फर्जी एडमिट कार्ड या फर्जी नियुक्ति पत्र जारी करना शामिल ऐ। मेदवार पर कार्रवाई सरबंधी लोक परीक्षा प्राधिकरण दे मजूदा प्रशासनिक व्यवस्थाएं दे तैह्त होग। इस विधेयक दे तैह्त अपराध होने पर 3 कोला 10 बʼरें दी सजा ते 10 लक्ख कोला लेइयै 1 करोड़ रपेऽ तगर दा जुर्माना लाने दी व्यवस्था ऐ। इस विधेयक तैह्त अपराधें पर कोई जमानत बी नेईं होग। इस बिल पर चर्चा करदे होई कार्मिक मामलें दे राज्यमंत्री डाक्टर जितेंद्र सिंह होरें आखेआ जे इस विधेयक दा उद्देश्य लोक परीक्षा प्रणाली च मती पारदर्शता आह्नना, निरपक्खता ते विश्वसनीयता आह्नना ऐ। कन्नै गै सभनें मेदवारें गी इक बरोबर मौके उपलब्ध करोआना बी एह्दा मकसद ऐ। कांग्रेस दे कोडीकुनिल सुरेश होरें इस बैह्स च हिस्सा लैंदे होई इस विधेयक दा समर्थन कीता ते आखेआ जे नौजवानें गी इस चाल्ली दे मतेहानें च न्याऽ दी लोड़ ऐ। बीजेपी दे डाक्टर सत्यपाल सिंह होरें आखेआ जे इस बिल च तकनीकें दे इस्तेमाल पर जोर दित्ता गेआ ऐ। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी दी सुप्रिया सुले होरें मतेहान लैने आह्लियें एजेंसियें कोला मतेहान करोआने पर सोआल पुट्टेआ। डीएमके दे डीएम काथिरानंद, वाईएसआर कांग्रेस दी चिंता अनुराधा, जनता दल यूनाइटेड दे चंद्रशेखर प्रसाद ते होर केईं मिम्बरें विधेयक दा समर्थन कीता। उʼनें आखेआ जे इस बिल कन्नै नौजवानें दी मदद होग। बीजेपी दे डाक्टर सत्यपाल सिंह होरें आखेआ जे एह्दे नै मतेहानें च गड़बड़ी करने या कराने आह्लें पर डर त्राह् बनोग। खीरी जानकारी थ्होने तगर चर्चा जारी ही। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। मध्य प्रदेश दे हरदा च पटाके बनाने आली इक फैक्टरी च अग्ग लग्गने कारण नौ जनें दी मौत होई गेई ऐ ते 60 कोला मतें दे घायल होने दी जानकारी हासल होई ऐ। शुरुआती जानकारी च पता लग्गा ऐ जे एह् फैक्टरी हरदा दे बैरागढ़ ग्रां च मगरधा रोड पर गैर कनूनी तरीके कन्नै चलाई जाʼरदी ही। खीरी जानकारी थ्होने तगर राहत ते बचाऽ कार्रवाई जारी ही ते प्रशासन ने आले-दुआले दे मकान खाʼल्ली कराई लैते दे हे। हादसे दे बाद अग्ग स्हालने आलियां कोई 50 गड्डियां तुरत भेजी दित्तियां गेइयां हियां। हादसे दा संज्ञान लैंदे होई मुक्खमंत्री डाक्टर मोहन यादव होरें मंत्री उदय प्रताप सिंह, डीजी होमगार्ड अरविंद कुमार ते अतिरिक्त मुक्ख सचिव अजीत केसरी गी तुरत हैलीकाप्टर राएं उत्थें पुज्जने दा निर्देश दित्ता। मेडिकल कालेज भोपाल, इंदौर ते एम्स भोपाल दे बर्न यूनिटें गी घायलें दे इलाज लेई फौरी कार्रवाई करने दे निर्देश दित्ते गे न। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें घटना पर गैहरा दुख प्रगट कीता ऐ। उʼनें मारे गेदें दे परिवारें दे नेड़में सरबंधी गी प्रधानमंत्री राहत कोष चा 2-2 लक्ख रपेऽ ते घायलें गी 50-50 हजार रपेऽ देने दी घोषणा कीती। मुक्खमंत्री होरें बी मरोने आलें दे नेड़में सरबंधियें गी 4-4 लक्ख रपेऽ ते घायलें दे मुफ्त इलाज दा निर्देश जारी कीता ऐ। आबू धाबी दी मुबादला निवेश कंपनी ने मणिपाल हेल्थ एंटरप्राइजेज च निवेश करियै भारतीय बजार च रास पूंजी लाने दी तसदीक कीती ऐ। भारत दे स्पर्धा आयोग, जेह्ड़ा जे बपार नियामक ऐ, कोला मंजूरी थ्होने दे बाद मुबादला ने एह् ऐलान कीता ऐ। 15 जनवरी गी स्पर्धा आयोग गी अर्जी देने दे बाद इसी तौले मंजूरी ग्रीन चैनल रूट आली श्रेणी तैहत दित्ती गेई। मुबादला आबू धाबी सरकार दी इक निवेश शाखा दे तौरा पर कम्म करदी ऐ। 276 बिलियन डालर संपत्ति आली मुबादला एंटरप्राइजेज भारत समेत एशिया ते टकोह्दा करियै दक्खन एशिया च रास पूंजी लाने बक्खी टकोह्दे तौरा पर ध्यान केंद्रित कराʼरदी ऐ। एह् कंपनी इस खित्ते च तेजिया कन्नै होआʼरदे आर्थिक विकास गी ध्यानै च रखदे होई इʼयां करा करदी ऐ। बंगलादेश दे विदेश मंत्री डाक्टर हसन महमूद कल्लै थमां भारत दे त्रʼऊं दिनें दे दौरे पर आवा करदे न। बतौर विदेश मंत्री एह् मुल्खै दे बाहर उंʼदा पैहला दपक्खी दौरा होग। विदेश मंत्रालय ने आखेआ जे उंʼदा एह् दौरा उच्च महत्व आला होग ते दौनें मुल्खें दी तरजीह दौनें मुल्खें बश्कार दपक्खी सरबंधें गी होर निग्गर बनाना ऐ। भारत दे विदेश मंत्री एस जयशंकर ते डाक्टर हसन महमूद बश्कार कल दपक्खी गल्लबात होग। दवै लीडर बक्ख-बक्ख क्षेत्रें च दपक्खी सरबंधें दे बारै च गल्लबात करङन ते भविक्ख लेई एजेंडा तैऽ करङन। दौनें बश्कार सांझे हितें सरबंधी उपक्षेत्रीय, क्षेत्रीय ते बहुपक्खी मुद्दें पर विचारें दा आदान-प्रदान होग। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान होरें अज्ज आखेआ ऐ जे विकसित भारत दा सब्भनें थमां मजबूत थʼम्म उल्लास ऐ ते छड़ी इʼयै योजना गै देशै च उल्लास यानी खुशी लेइयै औग। नमीं दिल्ली च उल्लास मेले दे उद्घाटन सत्र गी संबोधित करदे होई धर्मेंद्र प्रधान होरें आखेआ जे सरकार दा मकसद ऐ जे अगली जनगणना तोड़ी मुल्खै च साक्षरता दर गी 100% तगर करी दित्ता जा। केंद्रीय मंत्री होरें आखेआ जे मुल्खा च डिजिटल साक्षरता च बढ़ोतरी होई ऐ, पर 20% आबादी ओह् ऐ जेह्ड़ी अजें तगर औपचारिक शिक्षा इदारें कन्नै नेईं जुड़ी दी ऐ। उʼनें आखेआ जे इस योजना राएं राष्ट्र गी इस चाल्ली दे लोकें गी उंʼदी मकामी भाशा च साक्षर बनाने दी लोड़ ऐ। एह् उल्लास योजना समाज च सब्भनें लेई जीवन भर आस्तै सिखलाई ऐ, जेह्दा विशे सार ऐ जन-जन साक्षर। दʼऊं दिनें दे उल्लास मेले दा मकसद उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम तैहत बक्ख-बक्ख राष्ट्रीय ते राज्य सतह दी गतिविधियें गी प्रदर्शित करना ऐ। राज्य थमां 700 प्रतिभागियें दे कन्नो-कन्नी शिक्षा मंत्रालय ते बक्ख-बक्ख संगठनें दे 100 शा बद्ध गणमान्य लोक एह्दे च हिस्सा लैंगन। नेपाली संसदीय प्रतिनिधिमंडल दा भारत दा आधिकारिक दौरा अज्ज मुकम्मल होई गेआ। 30 जनवरी थमां 6 जनवरी तोड़ी दे इस दौरे दी शुरुआत भारतीय संसदीय अंतर्राष्ट्रीय कमेटी दे साद्दे पर कीती गेई ही। राजकिशोरी यादव हुंदी अगुवाई आह्ला अट्ठ मिंबरी प्रतिनिधिमंडल च सुनीता बराल, छेरिंग बहादुर, लहामू लामा, तमांग यखमान तलपार, योगेश चौचान, हरि उप्रीति, शिशिर खनाल ते गंगाराम चौधरी शामल हे। इस प्रतिनिधिमंडल दा लोकसभा स्पीकर होरें गर्मजोशी कन्नै सुआगत कीता हा। विदेश मंत्री डाक्टर एस जयशंकर होरें इस प्रतिनिधिमंडल कन्नै मलाटी बी कीती ही। ते अखीरै च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें गोवा च अज्ज भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 दा उद्घाटन कीता। आखेआ जे भारत किफायती ऊर्जा उपलब्ध करोआने लेई इस क्षेत्र च सदा थमां मता निवेश करा करदी ऐ। उत्तराखंड सरकार ने अज्ज समान नागरिक संहिता, यूसीसी, गी चर्चा लेई सदन च रक्खेआ। जम्मू-कश्मीर मकामी निकाय संशोधन बिल 2024 गी लोकसभा दी मंजूरी थ्होई। लोकसभा च अज्ज केंद्री मंत्री डाक्टर जितेंद्र सिंह होरें लोक परीक्षा विधेयक दे उद्देश्यें गी उजागर कीता। ते मध्य प्रदेश दे हरदा च पटाखे बनाने आली इक फैक्टरी च अग्ग लग्गने कारण नौ जनें दी मौत होई गेई ऐ। खबरें दे इस बुलेटिन च बस इन्ना गै।